थानेदार साहब, रिपोर्ट लिखवानी है। बिल्कुल लिखेंगे जी, रिपोर्ट लिखण बैठे हैं अड़े। और क्या हम जलेबी तारें हैं? बताओ, क्या तकलीफ है आपकी? तकलीफ तै जी जाड़ में घणा दर्द रहवै है, सोया भी ना जाता रात नै। मैं नू बूझूं, रिपोर्ट किस चीज की लिखूं? जी, म्हारी भैंस चोरी होगी। ओहो हो, भैंस चोरी होगी, बहुत तकलीफ की बात है जी। कैसे झेल रहे हो इतना दुख? जी, म्हारा पूरा परिवार दुख के सागर में डूब रह्या है। साला बैठ गया जी। रिपोर्ट लिख लो आप। मैं अभी रिपोर्ट बनाता हूँ आपकी। क्या नाम बताया आपने? जी, सुनीता। और भैंस का? जी, भैंस का ए नाम सुनीता है, मेरा तो कालो है। नो, दैट मेक्स सेंस। अच्छा, आपके पास कोई फोटोग्राफ है? बिल्कुल जी, फोटो ए फोटो हैं। इंस्टाग्राम पे @kalo123 के नाम तै हूँ मैं। एक दो फोटो लाइक कर दियो, कोई भी ना करता। फोटोज का तो ऐसा है जी, ये जो जमाना है ना, बहुत बेदर्द है। कोई किसे के फोटो लाइक करके खुश नहीं है। मेरा खुद का अकाउंट बैठ्या पड़्या है, ये मेरे खुद के हौलदार देख, एक फोटो लाइक नहीं करते मेरा। क्यों झूठ बोलो जी, सारे फोटो नै लाइक करां। आप खुद नै कर लो म्हारे फोन नै ठा के। अरे झूठे हैं ससुरे। वैसे मैं जी आपका फोटो नहीं मांग रहा था, आपकी भैंस का कोई फोटो होगा? जी, ली तो थी रिसेंटली उसकी गैल सेल्फी मन्नै, पर देखणी पड़ेगी, शायद गुम हो गई सर जी। इतने इंपॉर्टेंट फोटोग्राफ्स आप कैसे गुम कर सकते हो? मन्नै ना करी जी, यो चिंटू का पापा नी है, लड़ै है ना जब, मेरे फोन नै तोड़ दे। बहुत दुखी हूँ जी मैं इस तै। ओहो, इस चिंटू के पापा के खिलाफ रिपोर्ट लिख दूं? ना जी ना, आज आप भैंस की लिख लो, अगली बार इसके पापा की भी लिखवा दूंगी। चलो, जैसा आप ठीक समझो। भैंस का हुलिया समझा दो एक बार, देखने में कैसी थी? दिखने में बहुत सुंदर थी जी। जब मुंह में चारा लेके ऐसे जुगाळती थी ना, बड़ी प्यारी लगती थी जी। देखो जी, जुगाळता हुआ तो हर आदमी प्यारा लगता है। अब हमारे इस खाजले हौलदार को देख लो। ओए, करके दिखा। जी, कती इतनी ए प्यारी लाग्या करती जी। अर आसपास के सारे झोटे फिदा थे जी उस पे। अरे, झोटे से मुझे ध्यान आया, उसका किसी झोटे के साथ कोई अफेयर तो नहीं था? नहीं जी नहीं, हमारी सुनीता तो बहुत शरीफ थी, बहुत संस्कारी भैंस थी जी कती। नहीं, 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 आजकल पता है गलियों में एक झोटा निकला हुआ है, वांटेड। बहुत सारी भैंसों को भजा ले गया है। हो ए नी सकता जी, म्हारी सुनीता सीधी जोहड़ पै तै न्हा कै अपणे घरां आया करती, कदे किसे कै नजर ठा कै नी देख्या, चाहे कोई कितना हैंडसम झोटा हो। चलो ठीक है जी, अच्छे संस्कार दिए आपने अपनी भैंस को। मैंने आपकी रिपोर्ट लिख ली है और मैं अपने झोटे, आई मीन अपने हवलदार को छोड़ देता हूँ। जैसे ही कोई खबर मिलेगी, ये आपको बता देगा। चलो ठीक है जी थानेदार साहब, चालूं हूँ। अरे, गया नहीं तू भैंस ढूंढने? साहब, वो पेटला जा रह्या है, भैंस ढूंढने में एक नंबर है, सांझ ताहीं भैंस नै ढूंढ ल्यावैगा। भाई साहब, ये बहुत हाई प्रोफाइल केस है। लीलू सरपंच की बहू थी वा, अगर शाम तक भैंस नी पाई ना, गई म्हारी नौकरी।